Mamanya nih. Ada sesuatu nah gasan umbui. Nah. Mama, ulun manukarkan baju mai nah. Di mana manukar? Manukar di online ulun di Jadia Collection di daerah Samarinda sana. Wah, jauh. Nah, ini tuh ulun buka di rumah tadi sudah nah. Ini ente mantar ke rumah dia lagi. Nah, dua lambar. Ini ulun salambar nah. Nah, ulun ini nang tangan handap aja gasan di rumah nah. Nah, kayak ini. Itu nah pakai pian nih. Nah, bilang macan nah, nah. Beuh, bikin kayak sinan baik bener nih. Satengah lah. Apa namanya tadi? Lupa. Nah, wah, baik ya. Nah, kapas bener nah. Bikin kayak sinan nah, nah. Iya. Nah. Ya. Nah, uma teh. Terima kasih. Nah, ya, terima kasih. Anak manukarakan baju. Ya, nah, apa di mana hidup nih pakai kuitan, pakai anak, itu pang dah hidup nih. Nah, berhenti ya, anak aja toh. Berejaki aja, sehat. Nah. Tahan, panjang umur. Nah. Berdoakan berarti kita harus main nah. Nah, ini ulun makanya ada ngini-ngini gimana? Ada ngini. Nah, nah, nah. Nah, lengkap bener nah. Naik ulun nak rumah nah. Salah bersurang kita. Eh. Nah. Nah, kayak apa? Sama. Nah, ulun nang tangan handap. Nah, pian nang tangan panjang. Nah, insya Allah ulun mencariakan. Nah, kami teh awet muda mama nih. Nah, ya mai, ulun bulik lu nah. Anak ulun sama tuh pakai kena kayak sinan lah. Mun handak nukar baju-baju daster nang kekinian nah, nang panjang-panjang sama tak kaki, nang handap-handap nang kayak ini, nah langsung aja ke Jadia Collection daerah Samarinda sana. Nah, pas di awak teh aja memilihakan nah. Nah, mantap bunyinya nih, aja bulik lu nah. Bulik lu mai nah. Eh, nah, nah, yuk. Bisa kayak sinan tuh. Ibu ngomong pakai. Nah, bulik mai nah. Eh, terima kasih. Salam. Masya Allah, aku masuklah. Eh, ikam kah? Masuklah. Makanya apa? Ikam membeli aku arisan lo semalam. Arisan nang apa? Salah nang anu tuh, Young Living. Ada arisannya Young Living Oil tuh. Ada arisannya 300.000 sabulan. Young Living ini bagus, menyawas nah gasan nang macam-macam penyakit tadi. Gasan maharumakan ruangan bisa juga. Minyaknya itu kawa langsung diulis nah ka bagian mana nang sakit nah. Munnya kada nang pakai nang di pusernya tuh. Nah, itu aku handak kayak umpat arisannya. Nang pacang kana nang sapakitan nang itu lawan oil-oilnya itu nah macam malaran aku kan kada baistilah manukar han. Maka banyak banar macam anu kagunaan manpaatnya oil yang itu teh. Nintu tadi Young Living itu tadi leh. Eh hak umpat nah arisannya. Nah, cara alami manunjang kesehatan keluarga Young Living ini manyawas nah. Nah, aku tuntung udah, alhamdulillah, aku tapas nah. Bulik sana ikam. Kita batu nah. Jangan takut kai, pinangkaran. Mancok. Bilanya tahu asam kalah lah. Ya, biar tep. Kupalitakan anu nih ka hidung ikam kalah. Hah? Jangan teman kan. Banyak-banyak cel. Rongong hidung ikam kebanyakan kacang. Biar aja cuan. Hidup dulu mati leh. Kalau belum matang-matangnya leh. Ini ikam lah merek. Kurang lagi kayak sampean. Suruh namakan. Harus mau sama masak kan ya. Kalau malah kan. Siapa yang matang nih kan muha dia dari kita apa? Ada ada nama. Apa harus matang terdahulu dah. Nah, kalah jua tuh dulu aja lah. Kalah dah tetangit. Manyaloh, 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 manyaloh. Pati nyimpani baju. Anyar-anyar mangidip. Tahu adanya baju tanah. Ini bisa aku memakai bila wayahnya. Kada bapadah lawan laki, menukar baju. Jadi disimpani baju. Menukar mangaridit. Nah, mahir nih. Kalau dia melakam nah itunya besi nah. Kikidipan pada laki menukar baju aku pada. Inya gin rancak jua mandustai aku. Padah kada baduit sakalinya. Dapat ku duit di bawah, di dalam kunci busi, di bawah lapak, di dalam STNK simpani. Mandustai aku rancak. Hagan nangapa duitnya? Ini jeble. Uma pulsa listrik ni manyaloh. Isi pang, aku handak bener berapa hari itu aku mendengar. Isi i manyaloh hai. Bini tu menurut apa kalakuan laki, laki pendustaan bini pendustaan jua. Naik ka rumah, abut kada baduit. Tahu-tahu gina, isuk-isuk ongkong-ongkong di warung duduk. Oh, ngopi. Oh, ler makan di rumah. Nah, pendustaan kalo. Dasar ikam haja lagi dustai lah, ikam jua dustai. Tuh, sarsupakan di anu ku situ. Sarsupakan ha di lawang ku tu kait gentong. Dasar ikam ja, nah ikam, ikam kada mendustai laki kada, padahal sebenarnya mendustai Tuhan. Dusta-dusta. Bajujur kan nukar ba, ulun ka ai nukar anu tuh. Ulun nukar baju nah. Napa? Kada badudustaan mun laki nih. Tahu aku basasapu dulu. Mara am pulsa listrik tuh. Kita habis saminggu bunyi. Wahai para suami, wahai para lalaki, bila menurut pandanganmu wanita lain, babinian lain atau bini urang lebih menarik, lebih menggoda, bukan tidak mungkin bini saurang di rumah gin akan lebih menarik menurut pandangan lalaki lain oleh laki urang nah, menurut pandangan urang nah. Jadi bilanya ikam memandang bini urang tu langkar, bukan kada mungkin bini saurang di rumah gin dipandang urang langkar jua nah. Apalagi memandang janda nah, mengasihi janda, mengasihi janda tu boleh sakadarnya, mengasihi janda, menafkahi janda tu boleh sakadarnya nah. Jangan oleh karana manafkahi, mangasihani janda, manjandakan bini nang ada, bini nang di rumah. Gara-gara mangasihani janda, bini nang di rumah manjadi janda. Jangan, jangan tapaling hidup tu. Jangan dibunguli dunia. Nah, kaya itu haja barangnya sama haja, janda kah nangapa. Tagantung anunya jua. Inya lagi hanyar tu nyaman ai beritaan, bini saurang gin lagi hanyar. Nah, tagantung nang ininya nih. Suruh inya manukar jamu. Nah, nyaman tu. Lain iklan jamu lah ngini lah. Itu tadi haja pasan Acil lah. Inya sapal segi ampat hangur dah janda ni nah. Dihurung kaya samut, kaya gula mahur, kaya samut mahurung gula. Nah, janda ni kaya itu. Sapal segi ampat dah kaciuman baunya nah. Nah, jadi pasan nah, pasan Acil sabuting. Jangan gara-gara mangasihani manafkahi janda, manjandakan bini nang di rumah, jangan. Kasihani bini saurang, dimarasi bini saurang nang ada. Saapa ada hidup ni, jangan terkunci oleh dunia. Dunia ni hanya samantara. Ingat. Manyaloh, ikam tahu lah, panambaan nang manyambur laki, manyambur laki supaya ampih maunjun. Kalau itu ada tadangaran ikam. Maunjun tu kada kawa diintakan banyu, laki bisa maunjun tu. Sudah tabiat nang kaya itu. Hubi. Kada kawa disambur-sambur, kada kawa dimintakan banyu. Baik makan nang ini nah. Sus kering manyambur. Manyambur, mantap, nyaman bujur. Kada usah manyambur-nyambur laki. Bisa haja nya ampih kena maunjun tu. Tuha ampih maunjun. Ini aja nah. Rasanya nyaman banar. Macam-macam rasa. Kuih bawang ada nya bajualan. Hai, mana kayak ikam? Hah? Enak kah? Enak, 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 enak. Enak. Eh, Rek. Nah, aku makan nih. Strawberry Oreo. Aku kue bawang ada, akar pinang ada. Segala makaroni-makaroni nih, makaroni bantal, makaroni spiral ada inya. Inya agennya. Mau order di Mutiara Cake and Cookies. Nya agen dari nang acik-acik nang aku makan nih nah. Nah, renyah banar nih. Kada kawa diampihi laki maunjun lo. Takannya aja nya. Datang jangan diuruti, udah kelapahan. Nyirani. Aku mintanya nah nang balon kuyak tuh nah, lawan kuih bawang tuh. Sudah jumar saya. Malih manyambur, mantap, nyaman bujur. Publik nah. Ikan yang itu gin. Suk betakun lah. Ada kah nang tahu lawan anu Supia Simok? Mana urangnya nang Supia Simok teh? Nah, sila nih, urangnya ini sila nih. Kamu rambut. Mami abahnya Allah, abah, Allah, abah. Duduk, kada, bapander, bapander kasih. Ayo. Napa gerang? Ikam anu lakiku. Tahu laki ini lakiku tapi ke mana? Laki ikam berduit. Tuh kayak habis duit lakiku mau kusingkan. Eh, aku tuh urut-urut ikam lama, kayak ikam sadar. Ini anak siapa ini? Anaknya gue. Biasanya jadi kusingnya. Mendatangi lakiku jangan ingat. Eh, mana sana? Aku pacang kalah juga lawan ikam. Sana, pacang kalah aku. Tajun ikam awak. Cocok aja lah kayak ini. Duit habis terus di tengah rumah kayak ini laki. Duit habis. Awak bini tak urus kayak ini. Bungkus si gendak anggena banar. Aduh, kayak ini laki. Aku sepeda buruk kada belapak apalagi ditorakan. Nasib nang kayak ini jadi bini tuha. Nang kayak ini kah jadi bini tuha. Handak kulawani gendal urang tadi awak. Paksa ai aku mundur teratur. Jalan halus haja. Kusantit ikam. Santit ikam. Supia Simok ai. Santit ikam. Bagusnya lap lantai ikam tuh. Di mana manukar, nya loh? Bagusnya lih, kada lagi dusur-dusur lawan tangan malap. Nyaman cagat aja lah manganu. Kada sakit pinggang belap lantai. Mun aku, nah, nah, undur, undur. Ih, undur, undur, undur. Gugur. Nah, nyaman banar tapi cagat aja lagi nah. Undur. Urang kayak itu jua hidup kok. Hidup tuh jangan dibikin susah. Nah, praktis nah, ini ada nah menimbak banyunya di sini nah. Nah, nyaman kalo amun ada cara nang nyaman. Nah, apa nang undur-undur-undur belap nang kayak ini. Nah, nukar ini nah di pinpin.auction Banjarbaru. Macam-macam alat-alat rumah tangganya dijual. Nah, kayak ini contohnya nah. Nah, ini timbak kaya picik sini nah, keluar banyu situ. Nah, nyaman lo kok. Bagusnya lih. Injam pang. Aku melap di rumah jua injam. Kada ngini nah, kutanya lah. Oh, nya loh. Apa ikam ulah, nya loh? Nya loh. Nya loh. Nya loh. Bujur aja anu ja Acil Balu nang inya banyak laki tuh. Supaya laki tunduk nih ja anu ja. Nasi tuh nah ja nang laki handak makan tuh ja dilingkahi dulu ja. Lawan bawang tuh ja dianuakan ja. Hagan cacap tenang. Lah dipalitakan lah situ. Bujur aja. Kita kah nang itu? Ya manusia kada pintar. Bongol handak menuruti. Jadi hento iya. Handak kaya jadi hento. Jakanya laki nang nangapa kah, banyak banar kah baduit, alang-alang. Nah itu nang kaya abahnya Besnah banyak banar baduit nih, itu nang handak manundukakan, alang-alang. Tutunggal ikam aja lah mun handak jadi hento gin babawaan kawan. Tunggal ikam aja gin. Aku madahi, amun handak disayangi laki tu bagana tuh nah, disuruh laki tu ka warung nukar acan tuh, nukar acan aja, jangan nah singgah 4-5 jam marutit nah ka parapak mandir urang. Itu kada katuju nah tuh lalakian. Lalakian tuh katuju nang gana di rumah nah. Rumah kah disapu nah. WC kah digusuk nah, dibarasihi. Kamar kah nah. Pangalambuan dikibah-kibah. Bulu katiak kah nah. Pipikangan kah digusuk. Nih kada. Ka warung 4-5 jam. Nah, tahan di tangah harian mandir urang. Nah, liwir bibir. Ya toh. Itu laki nang kada katuju tuh bibinian. Nah, mun sayangi laki tuh gagana ah di rumah. Manurut aja laki. Ada nang nasi dilingkah mun jadi hantu, mun jadi hantu. Nah, ujarku tadi aja Acil Balu kalo. Amun aku jadi hantu, ikam kutamui badahulu. Ih, ikam kutamui badahulu. Yes, lari, aku ni panyarikan, kawan lari. Wah, handak ka mana? Mau panci nang pina betaan kah? Handak ka pinggir sumur tuh nah aku. Ini menggusuk panci rinjingku nih. Kada kabanyuan aku, kada mau lingis. Pamaluh banar si Besnah tuh. Sakulah nah bebau mahung awak kan. Satu kada katapasan aku baju. Bau banar awak. Nah ini betaan ini nah. Di rumahku ada sabunnya gasan menggusuk panci-panci nang rinjing tuh. Lawan tuh sabun itu gasan anu kawa jua, gasan nang baju kana uli itu kawa jua. Itu nang awak Besnah nang bau mahung tadi ada jua aku kasainya dari SR12. Kita ka rumah ambil nah. Aku aja gin ambilakan ka rumah nah, lagi mata parang nih. Dengar sini. Nang ini deodoran spray gasan awak bebau mahung, awak Besnah. Nang ini gasan baju kana uli kawa, menggusuk panci kawa jua. Noda-noda nang kada anu tadi ini sabunnya merek Mahkota nah, Bintang Mahkota Soap. Macam-macam kegunaannya. Nah, gasan ikam ja gin coba.